Ye, aküpüghüpa aküthü lo akeu do de, ino ato aye papelo kuchi siphiluvepeni ke ado kivi pesü pa tsü ani eno, kikije ghi ni sakipeu pelo pado tishi luluvepeni ke ado kivi pesü ni chinito utsü lo ani shi. Alhou jelo no kümtsü lau Christmas lo kivi petha paghi tsüpaghi lo ani. Atoshi inhile puthoghi akeu ye, nye iksami ipan zukhoshi puthoghi ani. Kuangu program lavekeu no, aphulo vemo sakipu ghenguno, pai aphulo vapu, iksau ye aphulo vapu, ije, asino tumi eno, ampeni kono, ikumsulupu, ije sutke, nye hilhi, puthopu, Alhou tsa phisüne shani. Kutesü lo pipa keu no Bible hipau ye tungkuputsa ke. Aghungu kimtheu no alolo ga kimthakhe ye hipau phikevilo ishivipeni. Hipau bukevilo ishivipeni. Ikemu akukuhou no aküpüghü tsüpai keu chikhe lono Alhou vilo akimi khupu ino Bible hipau phisüne shani. Hele iloghi vekemi kümtsü pelo naghi. Khakulu laghi lo azu iloluvepeni shani, aghungu tano pe akeu ye, achine kilo iloghi vekemi kümtsü. Alhou ngu kimthe gholo ngolu nani kemo kea ipi injuani. Alhou chine kilo iloghi vekemi kümtsü. Alhou gholo ngolu nani kemo kea ipi injuani. Hiye, eghono special shi kuha keu süje doke, kümtsü pelo naghi ishi alokuno shi, kungugha lo ilolupeni ke, ningu kümtsü akighini betsani, ningu kümtsü no pukhubeani. Itehi, lathemi kono alephe keu ye, kungugha lo ghi tide alephe akimi timiqo ke. Panongu pelo naghi, kungugha lo ghi tishi alephe süsü, Alhou gholo sükhalupeni ke, ningu kighini betsani. Hile he, aküpüla akete. Mika akhe pungu aza kini lo ishi epani, Alhou no pi, O Bethlehem, Ephraita, no khu Juda lagha lo aghulou keno. Ighenguno Israel lo yepa keu, shini ye akeu, lakhi olauno ighinani, pa ighini keu ye, khaghi mulhou tsai, kümtsü shikimthi. Kümtsü lo Merry Christmas. Merry Christmas. Aki vqai kenne dingdei. Atsala tla zuchi angi ho atsala golo no. Nyung kiri zuchi vena sagi ulai. Vqale eshi gilai. Thola akulu thula ake toi nyung shi ngono. Alhou kükümgha ighilono kyoshini shani. Ampe Alhou no, ampe hi khetne kine no mkukthü. Nyung sasü hi cheghi süpüzü nyung kichena. Aküxü tuthu hipau achili shaghi püzü alo kivi tsala hipau qolo sülani kena. Amlo ki kishighi petha akivi pesü no kümtsü tsani. New senior pastor mlakha akimi aki khelono aki kivi pesü tsani. Ado hipau iküma tsana. Ipilana Alhou kükümgha ksa jeloghi Alhou tsa hipau pesü küpülüm qolau. Kütüghütsü eno ishi kumtolu pikipu atughudo kivetsüke. Aküpülü lono Alhou tsa mighe lono, Alhou kükümgha ighi lono one. Aküpülü lono aghungu ghulu aki vishi ilhupüzü ningu, aghungu lo chikho ishighi, alo kivi kije shighi, hileni ikhau keu shini shane. Atsato iti ningu küpütsani shi akeu ye, ino akiqi ke, I am the reason. Ono atsato kivi shani, pilo veva ye, tomo, pihu kepu ani, ikemo, tikümtsü, pikeu shimonani, kiu no ghono, ina, khoto shighi, akirin shabzü kümsü lukena, ena phulukena, tibo pesü ningu, Kaksa jeno, okeu shinane. Ayeghi ghüzü hipau ye ningu kümtsü no ithani ke kukhu kimiji kutomo acheni. Ikemu ningu kümtsü no timela ki tipau khapsü kha achekeu ye aküpülüve cheo no ningu lajupu tipau küküphe püzü chechekemi. Aküzü tsala ighinani ikemu taghi alhutsa no pe akeu ye aküvü tsala tipau no ningu khane. Lajupu tipau khapsü ningu ye aküpülü ghüzü lo chechekemi kehu. Ado aghülo ki ningu kizü lo nino kiu kiu sasü küpüghüsü ighive aghi pinamu. Tikümtsü lo Alhou no ishi ningu shikumto no ningu khakhetsa no ningu kümghatsa no ishi ningu sasü ighitsü ke alo kivi shi ningu atsala hipaqo po kiu shinike pi hipaqo pesü shi pilo ane. Ningu ye Christmas ishi no tuku shi ange kumo. Hile hi ampe lo tso lo tsin lo tache lo toku khighive kimi kutomo aghi nani. Ipu ado aghülo ki kiqi lono Christmas hipaqo ghi ningu ye akütü talo, aghola kütü talo no pini süsü ighiva. Christmas hipau ye tikhe tini kumo, hiye festival kumo ke. Hiye alo kivi küpülümiqo no kuchou sheghi khilhelo Alhou tsa no ni kütüghüzü keu tipau shoju khupüzü alo kivi sheghi ado aghülo ki hipaqo ikhilu eno pini achekeu ke. Hiye tikhe tini kumo. Aphaghi no isina new Reverend no vekeu toi aphaghi no eno town lo aghola hila kütü talo no tini ngu khilo ti ampe kutomo khighive kemiqo hi itutu ngu qo khive püzü tati kichimiqo ye aghola kütü talo no alo sükhighi khaghi ghili kümsülu ghi khaghi aphaghi no lo momu khaghi nna pu ili shichekeghulo kelo lhotemi shichekeghulo kelo ningu ye Christmas qo hipaqo ghola uno ishi shisüsü ighi kepikeu tipaqo alo sükhikeu. Itichile so tipaqo kümsülu apaye akivi kutomo ane. Akikili ighi akeu gholono aloküsü akighithi ikoishi akeu tikheli ningu lo ithulu ani ke hi ningu no aike do takha kuhoi loghi ke do timi khije hi akithe phu phelu vala mthana we. Momo mla phelu vala mthana we timi qoye zumoi kamo püzü chi phuktha khangi hulai. Kimo ampe lhono ningu pilo no ishi alo kütsümi akighi thimi gholo chekhalu ghi ighilu apikeu gholo akikili kutomo shi süghi ani. Ishi ino nongu vilo injuju ngelaye. Nongu no ishi khochile jukeu momu küpülümiqo epeno xü süsü ighi akeu lo, ado aghülo ki Christmas iji jehini ngu khilo po süsü ighi va ke, khaghi tsami khive aghile, pihi ampe kini kütü dolo ningu no Christmas süsü ighi keu, Christmas po süsü ighi keu, tipaqo, noye ovekeu mpe, momu hu ovekeu mpe lo, Christmas kishi shilu kea, ipi, tsala namu ino enjoy ye. Hami ye, Christmas lo, acha ite obolo mi kümtsü hetsü pesü ningu ye, family picnic shilu ke, agha kiki. Hami no, ye Christmas lo, thosü lo ngu no nyeka achikhipsha no chulu. Hami shemzü lo ye, tipimi ni no kümsü chekeu, tipaqo khupulu ke. Tishi Christmas po ke ipi khami shemzü lo ye pilinu kimeni. Christmas ado aghülo ki paqo ighiva pa ye aye khana akimighe achikhiva kumzapu election ito akeshi. Ningu yeghono mighi uve chene. Kimo akimighe tipaqo ye keu ghenguno mighi ani kea. Mighi akeu tipaqo chino ningu ghenguno ikino mighi akeu chingi ne. Abo lo alaghamsa sü, alcohol shuchumasa, kushol masa, asho shuchumasa, khana shuchumasa, iliu masa, hami shemzü lo ye, tihi, aghungu kukulo theatre, tipaqo lo family theatre lo upuzü movie, momu ajulho, tipaqo jukeu shicheni, lai. Tikümtsü Christmas, epino Christmas jelono, akighi kuchou ye, kiu keno tipau ye ningu ye aku khivepüzü. Christmas pove chingine. Oghono Christmas kishi polo kea pa ye, kashi ningu kuhou mono. Atsala kini carnival shilu keu tipau no keghono ilo kuchou. Agha kiki shiulu püzü, ililu, chilu, sholu, ighenguno, 25 no mukukuthu Christmas ye tinaqa ighono, igha kiqishi ilokcho shi polu ke, epi pingimighe, aghiveluvi kuna ithangia. Ikemu kuchou Christmas kiqiye te kumuva kecho. Ninguno tipaqo lo iki kumsupkha vaye. Christmas kashi ye ini kila ighono nina kumsa ke nguno, ipuiza ne ighono aga kini ta peve thebuzo. Hey, ju kivi tuna tunuqa shi khep luke. Ighono khevtsinle sa ghle shi. Christmas 25 mukukuthu, mama mukukini mukula khiye chi. Polu ke pi, pi agaye. Te nyugjo Christmas kuchou ve zva gene. Kutomo vile injike ghulakila. Ighono aghulo shina. Christmas khetnikina no mukula khi, mama khetnikina mukukini, khetnikina no mukukuthu. Christmas hipau lo nye. Alhou tsa akivishi lhulke. Alhou tsa no ikipulu itaghi shi khek thesike, shi kumtok thesike. Nye Christmas khetnikina no mukukini mukukuthu ipaqo lo, Alhou sasü kupulu ktheluke, Alhou ithik ktheluke, pulu ktheluke, ikipulu shi kumtok ktheluke. E pingimi ye ighono aghulo shilke anangene. Tino Christmas kuchou kecho. Niko mi hiji khan shiwe. Kimu hi, kihi kela khepdi pungum ko hani molam thamana ti. Khetnik thipdi anipu. Christmas kuchou pola inge mo kya? Christmas kuchou shilo inge mo kya? Kipola kya ne? Ni kimighe ito akela. Akiqi kuchou. Christmas kiqi kuchou ye kiu kida po vezve bzü Christmas po ve ampe po ve iri kimi kuto ma kana ngine. Yo, akagumsla amlo la toko khipu gini ngu, tiji Alhou tsa shi, kupsani shane. Hile hi, ighono alo ke pu shi gini pamuno. Alhou tsa, tiji salala, ti Alhou tsa kiu pesü, shi kumtoni kuto ani kena. Mika, ake do pungu ajo, kinila. Ake do pungu ajo la kila na chiru pungu, ti kumtsala, ani ke, hekemti atsana kusha shive ke hui, laki ikibel keu ani ke thono. Mika ghula kila ghe, Israel miqo no Alhou pulo kumo keu kutomo shi. Israel miqo ye ighono Alhou hepde shikeu. Asim, tla sim ghola shighi thulani. Alhou hepde shikeu, niqo shin shikeu la. Kümsa keu, kümamo keu, tipaqo kutomo Israel miqo la phulani. Anguno Alhou no panongu saki, Alhou no panongu pütsa, aghümu la phesü phesü. Aghümu pala no panongu shikughuzhu pelai. Pita Alhou no kimine tai dishile so panongu kha phelve. Dishishi ighi keu kutomo khilela. Israel miqo khilela tipaqo ninguno ithulu achene. Hile highi Mika ghula kila ghe tihu toi ke. Israel miqo no Alhou hepde Alhou pulo khükhümo, amikcho khükhümo, akiki khükhümo, pano ghogho shi, lai, pano no khün shikeu, khükhü keu, tipaqo kutomo shikeu lono Alhou no. Panongu saki keu, tipaqo tsa. Aghümi no kishi ghibuzü, Israel mi ghime khinen ngena. Te azu no pisisi ilogo kila, tipaqo kishe kulu shi, philunani. Israel mi ye ashila yikina khaphe kulu. Tipa avyoku shamo bo aghung khilaghi, akubul khilaghi, khaphe kulu avyoku shakeu. Ni lhou yela, jukcho achekeu lhou kena. Na kümsüve thamla keu, toka kümsü chokcho, kümsü pa ye pe kapul, lipsü pa ye. Thoka, kithi pesü achekeu lhou kecho. Israel miqo ya ashi hipau lo ye khikumo pu aghung kükhu lo ghi. Khaphe kulu. Khaphe luma sa keu. Tipa avyoku shake. Nge Isaiah, tungupu Mika vecheono. Ighini keu lo Israel mi ghenguno eno aye kha ghenguno. Aye kha ghenguno, momo aye kha tipau kha pheluni keu, puluni kuto akeu tipau ghili pesü hile hi, tungupu Mika vecheono pichopu tsükeu tsa. Ishi ye ningu ye, Messiah ighini cheni keu ipikeu tipau, aküküpütsa tipaqo küpütsa mova. Ipu ishi ye ningu ye, küpütsa keu ye, Messiah tipau tungupu miqo no Isaiah noqo no momo, hipaqo no Jeremiah noqo no momo, Mika noqo no hipaqo no pichopu tsükeu tipau, shikpu vekeu, kuchokcho no shikpu vekeu. Pano no atsa keu, pipa keu, tipaqo kümtsü shikpu ighi keu, tipaqo hu, pesü ningu no, küsa je kila keu. Shikpu keu, shikpu vekeu tsa, pesü no ningu, küpütsa keu, tikhodo kene hiye ne. Jisü ye punuma. Ninguno, alo kivi shighi, Nikha kulu punu akeu lo kivi tipau pesü. Aye kha, lau tipau vekpha akeu mchi sheri ninguno. Christmas hipaqo Jisü punu ghüzü tsala hipaqo ninguno. Pinya chinge thono Jisü ye tiye punu idema ke. Paye akinu ighini shiva ke thono. Ningu ye tiye Jisü punu ne nipikeu tipau ye küpsa muva ke cho. Paye punu va ke. Ku shikeu sha ingena shive püzü paye ite hiye. Ideghi keu kupunu khoi pesü ngo akeu tikhodo la ngicho. Ikemu ninguno hipaqo pinya akeu ye, ningu lo thulakiki shikumdo kile, alo shi tsüpsü, alo shi püzü kile püzü. Ighütü kile püzü. Okha kulu, ite chile süsü ighini kuto akeu ghenguno no ye kuto kugha ingemo ke apikeu, tikdo chinge cho. Hile hi tungkupumno, pichopu ba tsa keu lo, iqo lo, Israel mqo khile shi juke ghulakila amlok sapu tomo ane. Ningui tipaqo ala ngu amu mukena, kümsük toju ghidingu atsala, adaulo ki paqo poma sa keu ane. Bible lo idilo ki ghulakila, bothu bolo, Adam atughu, Alhou no, paju lholo no lhosikit pau no. Akhine shive keu tipau, akedo küthü lo, aghile kibu shi mütsümi shesheghi, kumo kugha shikeu tuikeu kumo bu mütsümi shesheghi, akhine shive keu tipau pesü pipüzü. Kishi akhine shive keno, akhine kishi huthu keno, mütsümi she tile hi pipa tsai. Jisü no Alhou no, Eden ghutu lo ighighi ghulakila, Adam ngo Eve kuma ye. Pakma juke ghulakila, tiphimni kumo püzü. Pakma yeghono kujove. Ipu itsüve, msapu. Alhou hepdeve keu ithiva keu hu, pa Alhou no Adam no khilani kea. Ya Alhou, ni hile ngwani, ni hile itsani. Ine iphilo jupku ke, iphilo tiphimni kumo kahabu ni kujo ke, ni lai, msa ke ni, hile hi, itsani. Alhou no atughu lo, Adam ngo Eve kuma phu ighighi ghulakila ye. Akhine tipau phulu püzü pa yeghono, pa hepdeve keu, eno pa ye, ayeza tipaqo shikpu che keu keu hu. Akhine jume ye akithi. Tile no müsü inive ne shi. Tile no Adam müsü inive, tile no Eve müsü inive, tile no apighi müsü inive. Pütpaqo huno, ishi kutolo, hihi chepi kecho. Geti ye keu no mu, akithi, tile hino iloghuve. Ashi kithi, aghungu kithi, tile hino iloghuve. Tile hi, Alhou no, ku lo kha hekhi kela mtha kecho kemo, akedo 3, ajo 21 le tile pipa keu ye, ashiko phimni mlatsü eno, pama pipe. Tipau kikhe lokho khami, hekhe püzü, tipau pesü ashiko pesü, küma küzükeu, tipau tsa pe ani. Akhine atughu, hukuthu tipau hu, jonan ke ghenguno momo, aphi kümsa akeu tipau hu, jonan ke ghenguno, Alhou no, lokho atughu kichiji püzü, pakma küzükeu tipau ninguno ithulu nani. Adam akiniu, Jisü Khristo ighikela ye, Alhou akiniu, idechile sa ye khala ighike ghulakila ye, pa ye, pa ampi kipe pesü, ningu tsüve keu tipau, ninguno Bible lo ithulu ani eno tiye. Mika tungkupu no, momo Isaiah noqono, pichopu ba tsa keu Messiah, tipau vecheo no. Hipaqo kümtsü hihi shikpu süsü ighikeu ninguno ithulu ani. Christmas hipau ye, timi lo kümsü lono ipighikeu kumoi. Christmas hipau ye timi no huthu phetsükeu kumoi. Hiye Alhou lo kümsü ke, hiye Alhou no huthu phetsükeu ke. Alhou no aniapa, lutughu shikeu e. Pano akhine mikime keu kümla, akütsükhipa kümza pu, pephe keu, Jisü Khristo vecheo no. Hipaqo kümtsü shikpu keu ninguno ithulu ani. Tiji kughenguno, akikhi, Christmas kikhi, Alhou no, Jisü pesü ayeghi polo pu keu, akikhi, tipaqo ningu ishi lakhi kini, küsaje kile ni shi ani. Kutomo ipi monani, ni kütülki pinani ke. Kutomo ani kemo, shili nazuno vekeu toi, kümtsü ye, pikhave mla keu hu. Akikhi küthü, kemo kono thoni ye, ikeu kikhi, hipaqo pesü. Jisü no ayeghi hipau lo igheno, mlakeu vecheo no, ningu kümgha tsükeu hipaqo ithulu ani. Atughu tsala lono, new pastor Twinkle, new women pastor no ighono alokepu shiaghi lajupu akeu tipau tsa pesü, ighono alokepu shiaghi ningu shikimtho tsükeu ighono, new pastor shikimthe ani. Ningu ye Jisü Kristo ayeghi hipau lo ighimoke kutolo, eno pano ningu ghenguno aghashi cross lo ighono thimoke kutolo ye, ningu lajupu tipau kahana kine. Adam atughu khine tipau huno, pekishe süsü, ningu lajupu tipau kahaive püzü, ashikithi, aghungu kithi, ningu kümtsü ghenguno tipau hu kutope sü ake. Pojolike pu kahai, ithulike pu kahai. Ikemu Jisü Kristo no ighikeu vecheo, pa kümla vecheo no, pano lajupu tipau pesü ningu tsüktheke. Alhou no pichopu ba tsakeu tipaqo kümtsü shikipütsü süsü hi ighe. Atughu Peter, akedo 1 ajo 3 lono 5 lo ishi ningu no ithulu nani, ino ishi phisü süni. Nimpeu Jisü Kristo papu Alhou shekhe ani. Pau kimiye kini kichepesü, akithi lono Jisü Kristo xüpüthükeu vecheo, ningu pelo aküxüpu lajupu lo punu kithe lupe. Xakeu, ningu lajupu tipau ye, ningu lajupu tipau ye, aküxüpu, xakeu, living hope, ishi Bible lo kimemtsa no ye, aküxüpu lajupu tipau pesü, tile hino ningu punu kithe lupe keu tsa hile pitsani. Kungu ghalo, shipüsa mla kepu, shipüxi kümla pu, eno hau vemo kepu mheghi akeu lo nongu saje ithulu peke, khunoqo ghenguno, xakulupu kutopa ani keno, ti pepheni keu do, ashekha ghuloki tomo keu kutolo, panoqo ye aküpülü vecheo Alhou kükano süshope ani. Ike ningu lajupu tipau ye, momu lajupu tipau ye kiu kea. Hile hi mütsümishekeu lono pipa tsani. Shipüsa mla kepu, shipüxi mla kepu, hau vemo kepu, amheghi. Kungu ghala, Alhou no ningu ghenguno kutope qhipa tsakeu, Jisü Kristo vecheo no lajupu hipau pesü ningu laupu tsükeu ningu no li atughu shi ithulu ani. Jisü Kristo ighimono, Alhou küpüghü hipaqo, Alhou no ningu akhinemi ghenguno, nighimi vekepu shiaghi kea ye ningu ye ighono amlo akükümsü kümtsü itamju ashighi aghunghi kütsa venkeu, amulo ghime pushi xaghinche. Lajupu kaha no ni zu uve kemoqo ghi tishi lajupu kaha püzü uve aghinche. Ikemu ningu ghenguno kiu toi süsa kivi kehi ye. Jisü Kristo no Alhou tsa shikipüghi ayeghi hipau lo igheno, Jisü Kristo no ighikeu kiqi, lajupu hipau pesü ningu tsüni ke ghenguno ighike. Pululuvekemi ye kiu toi mügha kea, asütsa hinguno akivi ye kiu mkahava kene. Asütsa hinguno akivi kiu mkahava. Ni zu uve kemi kümtsü no panongu ghi, lajupu tipau panongu ghenguno akeu tipau shou pululu püzü. Jisü uvai. Ningu ghi panongu thele shighi, panongu shele shighi, ningu ghi ashe shino, thogho aghini shighi, akhi ampeu ghi. Ningu ghi chi, panongu no uve kea lo unani kemo. Ningu ghenguno ghono. Amlo kiqi pu, alo kivi pu, akiu ye. Ningu ye lajupu akemi. Küpülü mishi püzü. Akhipa ashe huni shani ke. Kha akilo no Jisü Kristo ighiva ye, lajupu tipau aghi, alo sasü kushoni kutuani. Kemu, alo ighi mphizü no, ni shi hipau. Adau lo kea lo no, khipa za keu tove aghi kipsha pinamo, ni ngong no yamlo ksap kahai. Tighono ni lo vil chenike. Tighono nimlo kiqi shil chenike. Tighono nimlo kumto shil chenike. Jisü no ighi keu kiqi, lajupu tipau pesü, ningu kümgha tsüni ke ghenguno. Asütsa kivi hipau pesü, Jisü Kristo vecheo no, akiqi kivi. Ningu tsüni ke ghenguno, Jisü puno e. Ningu ye Christmas ki shiponi shiani kea, momu po ighen kea. Pighi vekeu ishili, chuisho vekeu, tiphimni kithepu vekeu, ksampamgho lo ililu vekeu, aghasa lo buzü, anabe chulu vekeu, akha khachulu vekeu. Khilala a kivile itsulu vekeu, tino ghenguno ighenguno Christmas shagha ye tiye. Amlo ksapu shive na ngine. Ikemu Alhou no lajupu hipau pesü, ningu tsüpa keu kiqi tipaqo mütsümshe shighi ithibuzü. Ningu no Christmas hipau po lagha ye tiye, nikjo ghenguno Christmas itaghi ampe lakhi, ala shikithelu keu. Akübulu nyepa akithe lakhi itaghi, lukithelu akeu kine hiye ne. Kihu. Lajupu kaha vena akimi ghenguno, lajupu Jisü Khristo vecheo no, süghüsükeu akiqi hipau ithulu ani. Pashila shighi, Jisü Khristo vecheo akiqi lakhi itaghi ithulu akeu ye pani ighikeu kiqi tipau ye, küpükini tipau pesü ningu tsüni ki ghenguno, ighei. Alhotsa Ephesian mi akedo kini ajo tache tokulo ishi pisüni shiani. Kughengu, nongu ye akübulu vecheo, küpükini lono. Cho. Through God's grace, ishi pipane. Küpükini lono, khaluvai. Eno hiye, nongu, kagha lono kumoi. Ikemu Alhou no, sikeu ghoke. Keu thime nomo Alhou küpükini tipau khivemla ke. Hiye kümsa. Ya kichikhe ne puwe, ningu ye keu lo nomo Alhou küpükini tipau ithulu kepu, shilu kepu no kaha ke. Kipu hiye Alhou no, ishile ne vekeu toi Alhou no pano Christmas hipau huthu phetsükeu. Pano alo kümsü shighi Christmas hipau huthu phetsükeu, ipi akeu ye, küpükini hipau pesü ningu tsüni ki ghenguno, paye, ayeghi hipau lo ighe. Pano itha ke, akhine mi ningu ye, kavejo amizü lo, lhokta mizü lo, pite aveni keu tlene ime ani keu, sheka ha kaha keu, ghime, tipau lo, iloveni keu tipau paye, mütsümshe shi itha kecho. Pu pano pishipo jamo, ningu ye keu laghi mkahai. Keu laghi mkahai, keu nomo. Keu kümla kükta kivi nomo. Aghoche kivi nomo. Hekhe keu bukhe keu vecho nomo. Keu nomo tipau hu. Ni khine tipau no mishi shi keu hulai. Keu nomo tipau sasa ahu shilu kepu kaha veni shi. Keu Alhou küpükini no tipau ningu pishipo ithulu buzü. Alhou küpükini no ningu pishipo ithulu buzü. Pano ningu shou. Akümla kivi hipau shikecho. Alhou ye. Jukcho lhou ke ipi akeu ye. Hipaqo ke. Ighini keu ghenguno ghi pano pughu chopesü khena. Christmas hipau pano huthu phetsükeu ningu no ithulu ani. Jisü Khristo vecheo no, akiqi kivi hipau, küpükini hipau pesü, ningu tsüni ki ghenguno, paye ayeghi lo ighe. Akümla, lame ithulu keumu kumoi. Tishangu no, khu pelomu khezala ki pemoni ye ke. Aka kini no khulve chighi kea ye. E nye, aka kini je tsüpu nya lo küpükini no khulkepe. Timi yela khezau vena ngena. Timi hipau yeghono alopa alomo kecho. Akheküza hipau no, timi lolo. Küza kungu keu kutomo süghü chekeu ningu no ithani. Ikemu Alhou no, pa küpüghü. Timiqo pulo khezala ki pemoni ki ghenguno. Pau küpükini hipau kümsa no ningu tsükeu e. Ighono, timi emtsau no hi grace definition, ighono alo keu lakhi shi ithulu ke. Grace is defined as the unmerited love and favor of God towards sinner. Küpükini hipau ye ithulu küzü pu kumo kemi. Alhou no pau küpükini kümsa no pau kikime kümsa no akhine mlau pephe keu ke ipikeu hihi ithulu ani. Küpülümiqo, ningu ye Christmas ipi puani, Christmas ipi khekulo shiani, kemu, alaghi kütau no. Kaghülo temi shikela drama lakhi tipau shikeu ithekutulu na, kaighono anli shighi kümsa shini. Azuye akiqi tipaqo hu vethau to khamla püzü tipaqo shive. Ikemu itehi no, Alhou tsa phukutho, Alhou tsa shepe, shuve Alhou, akhübisa Alhou tsa no, Alhou qo vekit khau no, hipaqo ye qo no, kutho küzü shighi. Khaghi nya kikhi mthabu timi no shilepikeu part tipau shikeu thono, tipaqo kutho küzü kikhi mthabu zü drama tipaqo shike, ikemu ishi, ine tipaqo kümsülke ghono, alo sikhe ipu. Itehi ningu no kha keu, kükhü la ishi kimi ghüzü keu la kila, ningu kutomo no, titui keu, kükhü kha keu, ithulu ani. Iketiye keu kea. Kijili lakhi, timi lakhi no Jisü sa sü shopau shipüzü, alo ke vishi, Jisü itiji no ye, ni kibo lo ighipüzü ningu sa sü aghulu shitsü lo. Jisü kusa ani. Igho no mighi ani. Libe kini kümza kungoi to ani. Jisü akile ighiva. Jisü, ighiva ke sha, ilo iqa lo, poti alkhala ke kusha keu ti, kutu keu ti, ningu staff kone iqa keu tu keu, titu Jisü kükha va kina, hile iqa lo. Jisü kükha ve. Pu hila pa kimi ghe mi ghange cho. Pu Jisü pala ke shungo pe lai. Aksau lakhi ghe. Ai, aksau. Ambi hiji jit kono shola inge. Oi, ona kukupu kuchu, ilo ghilo, ilo ghilo ishe, ilo ningu kümtsa, chukhoksho shinge. Jisü shikimthi nono, hukudoi utlaki ilo vetsü lo, wi iksau pala ile kai pelo. Tishi ti, abolo mi ghe, akche tu ghe, kijem kushimi ghe, ishi ghe, ashaye khala Jisü pala, kahave keu, mo shikimthi Jisü nono, utlaki ile, hile pu thove sipüzü, anang pala ye kai pelo. Alo kivishi. Adaghulo kitpoko puani pu, Jisü pela na, ye, achokula kila. Pu thoi ve uzu. Cho. Ningu tomo no, Christmas, akighi kuchou kiu kelo mthabuzu. Christmas ipo yo Jisü no ni khum tau kene. Thime kütau ye akhoto pi, akhoto kumo kepikeu pi amo kecho kemo. Tipaqo no akhoto shive püzü ningu no. Ningu no bidela shi akeu, ningu no Christmas festival akeu ye. Thime kütau no akhoto shive püzü. Ashikimi gheibo no akhoto shive püzü. Mary ngo Martha kuma toilai. Jisü akile ghe keka lo khikmo. Afa küchüu ye, itoi za, mkhum za sü. Kemo patsü ni puno, Jisü khupelo ngo pu alo za, mi ghelu keu, ningu po Bible la kagha chene. Afa küchüu toi vena sakene. Jisü igha ni pu, Jisü kusa ni püzü, ni kimi ghe mi gha ni pi, Jisü ye achokula kheve püzü. Ni kimi ghe no akhoto shive no, Jisü phazüve na sa, vezüve na sakene, ningu tishi mone. Kemo Jisü pesü no ikükhü lo, ikibo lo, ilagha lo, amta la khine. Keghengu Jisü kaha ye Christmas u akikhiu no kaha kecho. Jisü no ni khum ta shima ye, ishi ningu Christmas ibo pu akeu, alo kivishi pini akeu. Akikhi kahave na ngine. Ikemu ningu jo no kuchokcho shi Jisü no ikhum ta imlom ta lo khena, ikizu khena. Christmas ibo pini lo aga ye. Tiye kuchokcho akikhi po hu. Jisü no ighi keu kikhi po hu. Ningu jo khikhi bolo no. Shikphu la ngecho. Tiye Alhou sasü kusho la ngecho. Kimshi luva kecho. Pute no ye niye maganya kene kemo. Ningu jo no thime kütako shou kena khoto shiva pa ye. Jisü ye hu la choklo. Alo sikhi. Pishpo ningu jana ngine. E tiye amlo kime po na pi. Aküthü shighi ithulu akeu no. Jisü no ighi keu, akighi kije lakhi shikphu tsükeu ye. Alhou ngo timi dolo, kila kishi tipau süghüse. E kiu talo kea? Kiu talo kea? Akhine misha ke dolo ye ningu ye Alhou sasü aghim kene, keghengu Bible no vanishi. No, no, ina, ayeghi le thime qo shou kimi abaye. Mumu tipaqo no akhoto shiva abaye, ningu jo etiye, Alhou timi kumo vai. Alhou nu kumo vai. Lai, Bible no pipa tsanishi. Alhou sasü ningu jo etiye aghim shau va kene. Tiye kughuno kumo pu, Alhou no kümsa keu ngo, ina sha keu kuma tete kimshi mla va kecho. Tiye Alhou hep de va kecho. Ina ayeghi le thime qo ayeghi le mi kimi va abaye. Nge tiye ningu no kagha chini ke, aka kini, ajaje agigi hu. Ningu no akhoto. Ningu no akimchiu, Isumu kela ye, epikeu tipaqo tiye ta yeghilam kükümsü, eno ghusheghi likene. Nikjo no tipaqo kükümsü, nikjo lo lo khapusu kha ke thakhile de nikjo ye Alhou ghümsha na pi. Alhou ye akha exam thike. Hekhikeu, bukhikeu, salo shubu keu. Ya Alhou no mithike. Te Bible lam zümshe vana shi. Bible ibo ya Alhou pulo keu kena, nyung shika keu kene. Nyung to mona, Alhou ibo lane, opulo ithipelo, opulo yeku kya bi to mona, akighin shingim te wrong. Bible lam zümshe shi Alhou pulo yeku kena, nyung lo swa sa ki kishena. Pu Alhou pulo yeku kena, hila ngiku we. Pu nyung kishena Alhou pulo keu kele pele ithipelo bi, nyung akighin shingya. Cho. Alhou pulo ithipezü. Alhou no mthi chekeu, Alhou no ipaqo ya lo chomo pi nyung ethan kemo. Tipaqo no nyung na khoto shiwa ba te nyung ya Alhou sasü aghümsha yeng mo. Lai. Akhine tipaqo no Alhou ngo timi dolo. Kike tave keu sigve tsike cho. Kebo Jisü Khristo no, ighi keu akighi kije pe phelu keu ye. Jisü Khristo vechewo no, pano agha kishi shive püzü, ningu no ichie kepu, ime kepu shiakeu, akukujo sholu kepu shiakeu, ame kighi sholu kepu shiakeu. Jisü Khristo vechewo no, tipau, akighi kije ningu khila sighi keu ye, Alhou sasü kila kishi shilu peke. Akiu talo kya, asa hingu no akivi keu ani kya. Alhou sasü kila kishi shilu pekeu ye. Nikjo no Christmas do aghulo ki ipo lono, akcha ide abulo dolo, akibani bu dolo, amlo kümthakile ba keu, ado kusha ambi kusha küpsakile mu vekeu, Christmas ipo lono. Imu, momu ifo, momu ichepu, ithiküzü, ipu iza, sasü, amla kümsü kümthakile na anpeku, sha shi khighive keu hu. Khetni kino mkuk thulono, kila shilvai, te alo nipi. Te aloi. Ti shilma sa ke. Kimu ta tingna khuto no. Ye nuklo dola kila shilvai gap na mo, Alhou sasü kila shilva mo kya. Alhou sasü kila shilva mo kya. Nikjo kütsü kime Alhou sasü kiu to ani kya. Ko, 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 ko ani kyo. Mzkiri ani kyo, msamnya ani kyo. Teno no ine itha ani kyo tono. Kuno mu itha mo ngene. Alhou nokjo no itha ngene. Ike tishi kila kishi shilaga te aloi. Kimu ta tingna khuto no. Christmas sibo dogle kila na. Ni Alhou sasü kyo ala lagla na. Shokho kya phikesha. Kibkha kya phikesha, achibi gamla na phikesha, tukho toko khami phikesha, Alhou sasü nye. Ishi khetni kini namkuk tu Christmas ipolo no, Alhou sasü nye tai kila shi kthel vene. Jisü Khristo no, akiki kivi boko pesü, ikhilo, ighenguno, ni hukato ghenguno mlatsike, ni ye hi ye, ado kivi ke ghono, ni ado kivi bo iu shilma saibi, ni kujo ye, khetni kini namkuk tu Christmas la, Alhou sasü, Alhou sasü kila shi kthel keu shilnuk to ani kemo kina. Tina koto kine. Nono ina akcha idu sasü kila shilva gap dam Alhou sasü kila shilma na ga te. Alhou ye mo pna pi kecho. Te Christmas ki kit poho shik poho to lumpi. Jisü ne igi ki kit poho nikjo yet poho ve thau to khalom pem thana te. Iho nikjo ya doglo kit poko kish po nik to ani kya. I khashi ghi ambe ktau toi. Christmas ghulo agha kishi chulke. Khashi avi ghono aghile shi cheche sha kini hekhibe kha khenni. Shuktu ui. Nyem cheju wa ghono ba ngine. Ikhne pheven. Amti mchejun kimi ghi agma sana shibi mlai thakela. Gehu bakhala veho kho veho kha ge ya amtil ki mchejlo bin mala ikhinwa ge. Gehu agni mlakina, agni lim lakina. Amti mchejlo piriti, ipai lagi perige. Ye, amsa zejo. At bana nyung khan ngene, gehu. Agha kishi chulu shulu kiuno, o gheungno irauno Christmas shiva ghaye. New Year te ta ami kiki ki je shulu kutane. Ikemu Jisü ne ighi keu akiki kivi hipoko pesü, aye khala paye ighiva kine ibu paye, tipoko shingyu za ba mo kecho, ighin keu ono bicho ba mo kecho, paye mlave buzü. Tokha kuku kila shi paye mlai tha pesü, asho hova kena. Pui tihe keu shilma sa ti, ite nikjo shol khiva kecho. Alhou no pi akeu ye, ino shikimtha akhi shiva. Aküzü lo kha akemi qo ghenguno ino aküvü süghüvatsa. Lajupu kahana akemi qo ghenguno ino lajupu küqhüvatsa. Alhou sasü külaküshi tipau, kahana akeu lo külaküshiu tipau pesü, ino nongu ghenguno akümla shivatsai. Ite hiye, kiu shima sangya. Alhou ye kiu mla kipu kila mla va kena. Pu ite hiye, o sho ene sho li kiva ke cho. Ke nyukjo ye tipau ho, ke shi kümsa ngya. Iring kiu ghenguno pinjo no kümsa ga ye, o tsala e tsala kono. Alhou no njo kulve ngila mtha kene. Toku. Christmas sümlang kimi ghi loile kakülve khune than kya. Cho, mundu vempilana Alhou sasü kichipi luvelo. Alhou sasü külashi luvelo. Alhou küpü kini tipau ighi luvelo. Alhou no ghenguno ighono lajupu tipau khivatsa keu hu, nyukju ye tipau hu. Alhou kivi shighi. Khalve mo kesha. Ndo toi tipaqo tsüqhülve mo kesha, ene phemoi, adau lo ke, ikhoro ke, ke shara ghep namo, ghukju pekju ku ki ghep namo, Jisu Kristo ni ghauna keu, akivi mlava sa kena, ne boko phemoi, ne tsüqhüve sa sho honi, Paul no ne veke hutoi. Azbu keu shiva kena ne, tibo kümsü chimu po, akizu, Alhou ni ghauna, keu kuto pe sikhiba sa ngene, ne tibo ikip jit po shikpu vini ghauna ne pochene. Pa shakala ye, ne, ikpo hipa ashohovai, akivi shi ashohovai. Cho, kapulemu qo. Alhou ye tiu no pamlo kaingine, ena ningküm tsüpala tishipe inke ono paye. Akiri kivi hipa qo pesü, Jisu Kristo ve chono, ninglo sapa zange cho. E ti ve zivenge lagi shivenge. Ame kiki tingu no kahava na pi. Ntihu, ningu pika pu tsana. Ashekhau shighi, ningu ye kiu shima sakya, Alhou no akiki kivi boko pesü, ningu tsüvai. Atkhodo hipau lo, Jisu Kristo no, ningu khumtau shine. Time kitau no, pashele shilo. Kemo Jisu pesü no, ni khumtala, ni mlomtala khena. Jisu no ighi kiu akiki kivi boko pesü, ningu tsüvai kiu, ningu mto toi tsükhu pesü no, akibulu ghizlo, cheu khene. Ina akirin shivin. Ampeu shikimithi. Kiu lono ma gizip kumo kena oi. Akhine bo yego no kuto gizip kena oi. Ashiga ungi. Chupa havin kiu khine kena oi hiya oi. Niu ye kiu lono ma ukubu kini tul kiu ba gizip kumo veke. Nono bishpoi tul kiu la kela. Akhu. Kupuju lo, imeni kiu ala, uvini kuto agi nono tipau ithulu buzü. Nono bishpoi ithulu kela nono ighono kime khei ithulu ke. Kupu khei ithulu ke. Nono tighenguno, ono Jisu Kristo la kia agi pesü. Aki ke kivitsune ke ghenguno nono aighi hipau lo puono, kiu shike bu shani ke nono, thokha kupu kela shike. Ningu ghenguno mlai thape se kheva tsai. Ningu kopula ni gha kupula na. Alhou kupu kini tipau ighi lupelo. Alhou lo la jupu tipau pesi ningu na kheva tsai ke tipau ningu shilu pelo. Alhou sasü, kela shimna na gha ye. Atsala, adau lo ki boko vechana te gha ye. O, ne pa kithelu lupelo. Akupul ne pa kithelu lupelo buza. Alhou sasü kela shilu vepelo. Ingu lhono alo vinen ke, hallelujah, ampeu shikimithi. Ado kivi ningu kumgha tsike. Nyo keuno, mi kemli kimi shagap namu. O kim chetsa boko besü, pe aki kula kila, tongmo chimo ke akaye. Ikipim Kristo ni ampeu, kemo. O go kulu shinin ke goni no putho kila. O ampeu, akükhüpütsa hipaqo pesü asho shike ghulakilo, kupulum qono akupullono mighelu pagha ye, nono kümtsü khülo kümgha tsüpinike. Shisheno shikimthi keu tsüle. Jesu jalono apalo vlin kwani. Amen. Alono kümtsü kümgha tsüpin. Akupullono mnimighi khabzü, Alhou tsa phuptobzü, Alhou shipe, shipe tsükeu lo, Alhou no pasho kümgha tsüne taghi, ampe kutomo pagholo sükpha tsüna, ashaji kivi, alo kütsü kivi tsüna, Alhou qhipivi lupenike, Alhou pelo pa kümgha tsüpeni, eno, itiji hili aküpüghü pala aje sütsikemi kümtsü aghokulu shi, aküpüghü hipau ikhilve tsükeu lo, ale phivekemi, kuche sü phivekemi kümtsü sho, ake to shivekeu lo ishi kümgha tsüpeni shi ani. Eno ithiye, Khishekha kighini Inoli Khesheli Chopi, Assistant Prayer Convener, ike pano ikuchekela, pano kümsüla aghini ne na inkhu chopu nenge, kemu thano kupugha. Mene second do kümsüla lo no ning pira chingihu, ku tukho do shel non nam thai gihu. Alo no, pa kighini la kümghatsa ne, taghi thano ghang na ghi tishi inkhu chopu vetsipenge, li khanja ne. Kulveni. Alhoshe, alhoshe, alhoshe. Kukhumina oshe, jen ketano, kitimi oshe lmo vana Ampeu. Kata nyeki nena mkukta Ampeu. Adoksho lono Christmas program, New Year, tolombo chopuzu. Iji no to sisi suna itiji ko hege kiula. Itiji kine kiu. O beri khemina, kungun na le jana, Jisü puni kiu tsalai thulpe kiu. O aye pu kiri thimna aye pu ithulo no pusega no mla kiu ji, iqinei kiu ji polo. Ono libi khe jena, o chide ki pusega puni. Aye ge kazü, akhine na khasa kiu la Ampeu Jisü ne ge puni khaluni ke. Ashishe ne ge kiu tsalalo kivi kukumalun ke piti ji. O chine ki bak thobo lo ighive kemi kamtsu nono jam chi chilva ke Ampeu. Kiu makhive tsi kemi lo ne Ampeu, Ampeu Paulo. O kemi ko ena kata ko po kemlamna. Tikhili, tikhili kili ve achi inke huni tikhili asha ka sho cha no e kemo. Tikhili mi pe chi ke ko hak thane ye sha sabza ka pa ka pa la sis ke. Inla kivi shi khilvai, o Ampeu Jisü, tiji. O lo tim ti khalim kono je pipi tsi kyo ne ya kung gala na bishop ko mlo kanke. Ipa ko ye gidi kyo ti khalim sa phem shin ke mi ke. An ko ja ko pala na khana. Itiji, o je pipi veskete. Alo ku tholo je pipi la penke kum gatsila ne Ampeu Jisü. Kha kyo lo, o kauna. Atsa ka khapatsa ka mzaplo na ningu ka tse shika vake. Chilu pula ghi chimla ke tai shipe ke vi, thul pula ghi thumla ke tai kyu shipe ke vi ke ma. Ampeu Jisü no na ni khal ne ghi kyu. Oli khina to cham jakulu, ni sa shakulu, ni khakulu, oli khi ke pil thala khi kina opu che kyu lo. O kauna kate akum zaplo no shepe shive ke tai. Chukulu mi kum tsukum gal va ke bi no shkim Thani, Ampeu, Christmas e paulo, kijinna, nono kumghatsa kiu ka kini kaghape, khathane kini namko kini mpela. Igini kiu mko kthilaghi osil pene, pio mlave kena tipau kaghape thogu tsalala. Alo kivi gulu shine kutane, mulai tha kemi, guza gashin nasa, katsa kablan nasa, zili kaskindi gachama shin nasa ke, ashaji kumta kivi tsana, panu mpela kumta shi. Mulai thalu peniu, Ampeu Jisü thogu tsalala, kichiti, asabdala na ika polo kupak chelo kupukumtsa. Ampeu punu zuk putsala kya kya te, o, achine ki bok thabai ligine kutanke. Ala kivi gulo shikya gulo kila, Ampeu, o punu zu putsala ipo kumla goye. Akhu kushi thul chene, shiki pivi thul chene. Akupulala pe thal kemi akum gapu ke, kemo. Shipikhi ki tekeghe oplo kumon na pe thakemi ahasa puke. Ni kukum kopela na ghampi akupela na ghungla na lo kivishi. O kukum ghali be thulona. Chulu shal kyo ve cha sha ngum to ki thelo pe nyo shkimte. Tiji talala kupagala aja saskemi kum tsonono. Anga ga tsona ago kulo shi. O jikuvu kum la shiva. Ke, Ampeu tsana pike, khuna nei ghole nei zape kungena. Ina panung susani, ina panung khalne pike, ghol vekemi kum tsu shau kum ghatsa peni. Thogu tsala laga kupo kula ghe shipe ani ke hu. Atsala tipau ya niu malam thamu Ampeu niu ya lo kuto pogo cha chenke. Lo to theniu puna tsu peniu pala alo kivishi. Thogu tsala, alo kivi alo kona tsala. Aye khana lo vya ki kona bidila na. Oje pe oje skha kyo la, nyo ghi sul ke po ke mga tse shi pe ni. Nyo ke po ke mtsa sho ve na, ne kha so ve na ke. O ke ki me go ngo ke mthe na nyo ke tse ke ke kha tse pe ni ye. Khal ve kyo je se jala na apo lo khan je khane. Amen. Alhoshe.